Читаю текст Пертти Виртаранта. Ruadon päiv. Meil muun aiga nikonz ei luaditu tult. Konz kezad vastažimme enžimäižen päivän maja, šiid kogoduimme lapšed, vahnembad kävittih, kus oli korgedambad kohtad, ei loitto kodišpiä. Kogožimme kuivad puud, luadiimme tulen, čuajud keitimme šigä, d'äičäd keitimme šigä, kezan vastates. A meil mama ühten vuoden vie aland'oid keittel. Müö enämän kävimme suvuobodale, kesked obodad oli Savkan pust peldo. Se oli kauniž koht, d'ärven randal. Minä brihan oldes kävin vie garmonjanke, pläššittih šigä pustal. Kävimme d'o ehtpuolei, toiči olimme 12 čuassui üöd.